Allorniusaq avannarpasissuseq 77,29-miippugut. Nunarsuarmi illoqarfiit avannarpasinnersaanni. Maani ukiumut qaammatit pingasut sinnerlugit kaperlattarpoq. Aprilillu naaneraniit aggustip naanissaata tungaanut seqineq kaaviinnalertarluni. Amerlasuujusugut meeqqat atuarfiat aqqusaartussaavarput. Taannaavorlu aamma siunissami atuagarsorluni ilinniaqqinniarluni aalajangersimagaanni tunngaviliisussaq. Qaanaami seqineq kaaviinnarunnaalereerpoq. Ukiorlu atuarfiusoq aallartilluareerpoq. Qaanaamiinnitsinni paasivarput kasuttoqqaarata isiinnartussaalluta, taamaammat isiinnassaanga. Hallo. Hallo. Halai. Halai. Goddag, goddag. Qanormaa ateqarpit? Navarana. Navarana. Aap. Qujanaq. Goddag. Ajunngi. Ilaana. Aa, dejligt. Qujanaq. Qujanaq. Goddag, goddag. Goddag. Hej. Hika. Nathan. Ajunngilagut. Goddag. Elisabeth. Ja, ilaana. Ja, ja, jeg holder under. Kom, ikke op, dog. Nå. Halai. Hej, Nivikkana. Goddag. Goddag. Qanoq ippit? Aju. Dejligt, sulerijorpit? Mobilerujooqqammik isiginnaarujoor. Aa. Ineeqqanniirujoorpit? Ja. Ineeqqat alakkalaarsinnaavarput? Ja. Ja. Nivikkana, siullermik illit ilisaritilaariaruit, Nivikkana kinaana? Nivikkana Nuummi inunngornikuuvoq. Maani peroriartorpunga, 2011 maanga nuuppugut anaanagalu. Ja. Nivikkana inuk qiimasoq, illarusuttuaannaq, illarneq nuannarisorujussuuara. Kisianni ulloqartarpunga nuanniilliorlunga, kisianni ullut tamaasa nuannaarnissara pisariaqartittarpara. 12-inik ukioqarpunga, massa oktoberip tallimaanni 13-iliissaanga. Okay. Aap. Tassa tamakku oqartarnerattut teenageriinngulerputit. Ja. Aap. Ja. Aatsaat. Aap. Ja, ja. Maani Qaanaami inuusuttuaranngulerneq atisat isaasalerlugu. Siullermik maanga tikeqqaarlunga nuannertorujussuuvoq. Taava alliartornermi misigisat assigiinngitsorpassuit imaat pisalermat, taava massakkut atuarneq, klubbi, aneerneq, taakku atortorujussuupput. Arlaannik angerlarsimagaangavit sulerisarpit? Angerlarsimagaangama mobiili imaluunniit iPadi ilageriartarpat. Inimiilluta maaniittarpugut. Nukamma ikkua alutorisaqaai tupilaliakka. Nå, illit nammineq ukua sanaatit? Ja. Okay. Takorusuppisi? Ja, takulaartigu. Aajuna siullerpaamik sanaara. Una. Ja. Una siullerpaamik sanaarivara. Taava tulliani una. Nanoq iluatseriarami aamma una ukua kukkuneqalaarpoq, suli una piareerngilaq. Maanimiutoortut nuannarinerusarpakka. Siullermik tusaqqaarakku alutorersuarlugu. Tusarneq uteqattaartuaannarnikuuvoq. Ilaanni uffartillugu nipittoriarlugu uffarujuutigalugu krøllerujuutigalugu erinarsorsuartarpat. Kisianni ataatama oqarfigisarpaanga: Tusarniikkuloqaaq, nikillilaarlugu. Ilaatigut qoqilerpugut. Aluu. Aluu, aluu. Goddag. Goddag. Hej. Yes. Hvad? Suterporiorpunga. Ja. Yes. Suleravit? Massakkut imaattoq qaammat naaleriarmat assigiinngitsunik isumagisassat imaattoq suliaripallalaarakkit. Okay. Ja, ja, ja. Og telefon. Ja. Aluu, Tanni una. Ianaqqiartorama. Imaattoruna ukua naggiussappaluk ukua naggiutissangaajaaralugit maanna aamma ajortoqakkit aqagumut piuggat. Siullermik Tanni ilisarilaariaruna. Tanni kinaana? Tanni, maanimiut Qaanaarmiut Tannimik amerlanerit taaqattaraannga. Ataaseq akkaanni Hildummik tamaanimiutut atilikkuugama taartoq Hilduk Taoraana. Anaananninngaanniit maani ilaqutalikkuugama. Tassa maani inunngoqqallungalu peroriartoqqavunga, aallattaaqattaaqalaarunga, kisianni tassa Avanersuarmiutut uannut ihiivunga. Aap. Avanersuarmi Qaanaami atuartoqarneq ilinniartitsinerlu qanoq massakkut inissisimava? Tassanngaakku atuartut amerliartuluusartut, una peqqutaasuaatta maluinialuqqigia, illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit ilinniarsimallutik uteqattaartut maanga qitornaqarutik tamaanga tikioqqartut amerliartut sanngaartut. Taavalu nunaqarfinninngaanniit najugaqartut maanga illoqarfimmi nutsernerat aatsaat fabrikkitaaqqaarugami malunnartuaatta taanna, herlu hunnoruju inulaarlugit atuartoqartaraluaruni taava tassanngaakku 120-qqajaq tamatuma missaani. Okay. Qappariaqqaarui. Aap. Ukioq manna aatsaavissuaq tiimeqanngilanga, atuartitsinngilanga. Okay. Atuartitsingaatsiartaraluarlunga kisitsinermi, fysik-kemiimi, lokalvalgit, sananerit, eqaarsaarnerit, nipilersortitsinerit, ja, fag, qanormaanna, pinngortitalerineq, uumasulerineq, nunalerineq, tamakkukkut soqutigisarigakkit. Aap. Taava ukioq manna misilillugu tiimeqanngivillunga allaffimmiutut taavalu aamma pilersaarutikujuit annertunerusut ingerlanniarnissaannut, qanormaanna, malinnaanerunissara. Taavalu aamma pilersaarutit assigiinngitsut siumut isiginnittut, tamakku aamma nukissaqarfigilerlugit aamma eqqumiusappoq. Aap. Massakkut ukiut aqqanilissaat tamaaniikkatta Avanersuup Atuarfiani. Taava 2012-minngaanniit tassa pisortanngornikuuvunga tamaani. Ja. Manna akulliit ininnguat. Ja. Oqaatigisarpara tassa isikkiviginnerpaamik imaattoqarput. Ja. Qanormaanna isikkiveqarput. Assaami. Silagissumi nuannersorsuulersimassaaq. Ukiuni kingullerni soorlu taanna ingerlariaqqinniaraangamik amerlanerpaat tassa efterskoleriarnissaq. Affaa missaanni Danmarkimut, affaa missaanni Kalaallit Nunaanni efterskolertaramik. Taava efterskolereeraangamik ilaasa maanga uteqqaalaartarput, Majoriaqqaalaariarlutik, arlaatigut eqqissinerullutik immaqa pisarput. Tassa taannartaa maluginiarnikuuara taamatut ingerlaqqinniaraangamik soqutigisaqartaraat. Taava immaqa piareersimasutut misigileraangamik ingerlaqqittarlutik. Inuusuttuaqqat assigiinngitsorpassuarnik tunuliaquteqartaramik. Kisianni pingaarnerpaatut atuarfimminngaanniit ingerlariaqqissagunik pingaarutilittut piareersimaffigisassat assigiinngitsorpassuupput. Immaqa pingaarnertut pingasut taaneqarsinnaapput tassa inuttut inerisimassuseq. Taavalu aamma inuit akornanniissinnaassuseqarneq. Taavalu aamma atuagarsornermi pikkoriffissat pikkoriffigalugit. Tassa assigiinngitsut piareersimaffigisussaavaat nukittuffigalugit soorlu aallassagunik, illoqarfitsik qimallugu taava imminut sapinngisassat assigiinngitsut piareersimaffigisussaavaat soorlu mikinerminninngaanniit ilinniarlugu akisussaassuseqarneq, immaqa aallartittoqarsinnaavoq angerlarsimaffimmi akisussaaffimmik tiguseqataasarneq soorlu immaqa torersaaneq, taava torersaaneq assigiinngitsorpassuarnik aamma ilaa imaqarmat, errorsisinnaasariaqarput, erruisinnaasariaqarput, asaasinnaasariaqarput, atuakkerisinnaasariaqarput oqarfigineqanngikkaluarlutik. Ilaa nammineq qimakkunikku angajoqqaatik tamakkua ilikkareerlugit taava oqinnerusumik ingerlaqqissinnaassagamik. Soorlu oqaasilerineq eqqarsaatigiinnarlugu Qallunaat Nunaannut atuariartorniarunik immaqa ukioq ataaseq efterskolerlutik. Taava qallunaatut oqalulluarsinnaaneq, allalluarsinnaaneq, taavalu atuarluarsinnaaneq, isummersorsinnaaneq, taavalu aamma qallunaat inooriaasianik ilisimasaqarneq. Tassa tamakkua sapinngisamik pikkoriffigisariaqarpaat. Misigisimaguni piareersimanani, taava ukioq ataaseq soorlu ilai suleqqaarusuttarput imminnut nassaariniarlutik. Taasarparput isaasalerlugu sabbatårerlutik, taava immaqa suliffimmik ilisimasaqarnissaq taanna ilaasa misilittarpaat ukioq ataaseq, taava ukioq ataaseq qaangiukkaangat piareersimasutut misigisimagaangamik qinnuteqartarput arlaannut. Angajoqqaat tassa apeqqutaasorujussuuvoq qanoq perorsaanerat. Perorsaanermi ilaa peqataalluinnarami ulluinnarni inooqataaneq. Taavalu perorsaanermi tassani ilaa imaqartussaagami assigiinngitsut, soorlu oqarutta angajoqqaat meeqqat atuarfianni malinnaalluartut, ataatsimiigiarnissaminnik piareersimallutik takkuttartut. Taakkuusarput tassa aamma qitornai piareersimalluartut. Piareersimaneq eqqarsaatigissagaanni assigiinngitsorpassuit piareersimaffigineqartussaagamik, taamaammat oqarutta soorlu immaqa efterskoleriarpoq assersuutigiinnarlugu. Taava efterskolemi inooriaaseq nalunngittussaavaat angerlarsimaffimminngaanniit allaanerujussuummat. Tassani malittarisassaqarpoq, ima isippat innassaatit, makissaatit, ilaa atuariartussaatit. Unnugu sutulersusi? Bagte kartoffelit. Cuvettesteg. Kina igasuunerusarpa maani illumi? Uanga. Kisianni aamma igaqataasarput. Nukkanilu igasarput. Aalajangiinnartarpugut ullut ilaanni Nivikkana igassasoq. Pingaartikkatsigu nammineersinnaalluni siunissami qimassagaatigut. Suli ukulanersaat? Assigiinngillat tamarmik. Immaqa spaghetti. Taavalu pølsilerlugu. Kukkukuut uummataat taavalu. Ja, kukkukuut uummataat mamarisorujussuakka uanga. Takorloorpara AFS-issallunga. Kisianni nuna aalajangersimasoq suli toqqanngilarput. Ja, kisianni AFS toqqarpara siullermik. Sooruna AFS? Nunat arlaat toqqarusukkakku taavalu kulturinut taava oqaatsinut soorlu. Tamakkua paasisassat soorlu. Tamakkua pinerullugit. Nerilernerit tamangajaasa tamakkua eqqartortarpagut taavalu angajoqqaama oqaluttarpaannga pinngitsoornanga GU-ssasunga imaluunniit ilinniagaqassasunga taava nassuiaattaramik qanoq nuannertiginersoq taavalu qanoq iluaqutaatiginersoq taava massakkumut pissangasartorujuuvunga. Ja. Imanginninaq. Taamanna angajoqqaatut Nivikkanap siammasissumik ilinniagaqarnissaa taavalu tassami nammineersinnaalernissaa, sooruna taama illit angajoqqaatut pingaaruteqartikkit, soorlu GU-rnissaa minnerpaamik soorlu. Piumasaqaatigalugu sooruna? Tassa isumaqarama nunatsinnut iluaqutaanissaa pingaaruteqartoq. Nammineerluni imminut pilersorluni. Taavalu aamma nunatsinnut arlaannik tunniussaqarsinnaalluni sulinermigut. Nammineerluni tunniussaqarsinnaanissaa pingaartikkakku. Illit Nivikkana soorlu ilinniarnissaanut tunngatillugu illit qanoq pingaartitsinerit taanna qanoq illit paasitinniartarpiuk? Paasitinnissaanut qanormaa paasitikkumanerpagut aatsaat ilinniarnissaa pingaarutilik panimut. Ammaqalu qanormaa. Piumaviinnittarneq aamma tassuunartaati hakkortunerpaangulaaqattaarnani. Hakkortulaartumik piumaviaqattaarpani ilin atuarnissaa malinnaaqullugu. Ja. Sooruna taama illit pingaaruteqartitsigit ilinniagaqarnissaq taanna, ilumut ilinniagaqarsimanissaq. Aamma imaannerusoq, uanga uannik peraanguattaarama ataatama piumaviaqqaanga piniartunngujaanngitsunga. Piniartoq aningaasarsiorfissaa annikitsuararnarlugu oqarsimammat. Taamaammat aatsupani uanga taama piumavisinnaaga, ilinniagaqarnissaa aningaasarsiorfeqarnissaa pingaartikkakku aatsaat taanna. Uannik killeerakku taanna aningaasarsiorluarnissaalu tassami takorloorlugu pingaarteqqigakku. Tassa Majoriap allaffiani praktikkerputit massakkut. Ja. Massakkut. Qanoq ippa? Nuanneqaaq, nammineq toqqagarinnginnakku siullermik immaqa nuannerpallaarnavianngilaq soorlu taamatut eqqarsaraluarama. Taava tappikunga suliartoqqaarama sunaaffa pissangarsuassallunga taavalu nuannisarsualerama. Taava nuanninaarlugu tappikaniiginnarusukkaluarlunga. Ja. Taava Majoriami allaffiani praktikkilernerpit kingorna arlaatigut qanoq siunissami takorluukkatit, soorlu sunngorusunnitsit qanoq takorluuinerit qanoq allanngortigiva? Massakkut allaffimmiutut ima takorloorpara allaffimmiunngussallunga. Suliai nuannerneq taavalu ila ikioqatigiillaqqinnerit taavalu suliai qanoq ittuuppat, suuppat, sumut tunngappat, soorlu nuannerneq taakkortai taavalu, suliai. Hallo. Hallo. Goddag. Hej. Qanormi ateqarpit? Karla Rosa. Aing, yeah. Karla Rosa, dejligt. Yes, qujan. Nuann' isikkivigissuarlu. Maannamut sumulluunniit iseraanni aamma isikkivik. Isikkivigittuaannarpasippoq aamma. Ja. Maanngaanniit aamma nannuttut isiginnaarsinnaasarpagut. Ja. Arlaatigut aamma qilalugartut takusinnaasarlutik aamma. Nuannertaqaat. Charlotte. Yes, imermik piareeragaq. Ja. Kaffiliorujorlunga aamma. Atuartut uku siunissamut soorlu takorluugaat sunngorusunnerlutik soorlu assersuutigalugu. Illit qanoq tamanna misigisaqarfigisarpiuk, qanoq takorluugaqarpat atuartut? Assigiinngilaartorujussuupput, ilaasa takorluugatik killeqangaatsiartarput, immaqa maani illoqarfimmiinnaq takusartakkatik tunngaviginerullugit. Kisianni iluatsinnikuugatsigu aamma massakkut 9. klassiusut Ilulissanullu Nuummullu studierejserlutik suliffeqarfinnut pulaaqattaarlutik soorlu taamatut. Malunnartumik tassani aamma soorlu sunngorusunnerlutik aamma takorlooruminarnerugunartoq aamma tassuuna. Kuimma assipillalaarlu. Yes. Qanormi taava inuusuttut aamma ilinniarfinnut siammasinnerusunut ingerlaqqinnissaatigut, arlaatigut qanoq, ilissi atuarfimminngaanniit arlaatigut iliuuseqartarpisi? Soorlu ingerlaqqinniarnissaanut atuarfimminngaanniit soorlu aggersaasarpugut, taava qinnuteqarfissat takkunnialeraangata, una studievejleder, qamma ilinniaqqinnissamut siunnersorti aggersaasarpoq, angajoqqaavilu aamma aggersarlugit, eqqumaffigisassat assigiinngitsut, angajoqqaat maani nammineq sinerissami ila atortagaat maani ikiungaatsiartarpaat aamma, soorlu nutserissugassat aqagu maanna nutserlugit. Assigiinngitsut maani maileqanngeriarmata aamma ikiugassat amerlanerulaartarunarput tamaani. Qanoq imaattoq pingaaruteqartitsigiviuk inuusuttut takorluugaqarluarnissaat siunissaq eqqarsaatigalugu. Illit qanoq tamanna ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Soorlu takorluugaqarnissaanut. Ja. Ja, tassa taanna ukiuni kingullerni aamma qamma maanna una siunnersortipput allanngorsalaarlugu, uanga siunissara imatut qulequtaralugu sammillattaalernikuuaat. Taanna aamma atuartut sunngorusunnerlutik ukiut tamaasa aamma eqqartortarnissaat, taavalu piumasaqaataasut annertunerusumik qamma maanna suussappat tassunga ilinniassagunik. Taanna aamma atorneqartarpoq. Taava maani atuarfitsinni aamma soorlu uddannelsesmesser assigiinngitsullu maani qaqutigoortuugamik. Taava ilaatigut ilinniartunik maaniittoqaraangat suminngaanneeraluarpataluunniit periarfissaqaraangatta aamma atuarfimmut saqqummiiartortilaartarpagut atuartunut angajullernut arlaatigut kaammattuutaasinnaasunik. Okay. Ja, ja. Meeqqat atuarfianni sulinermik misiliisarneq atuartitsinerup iluaniippoq. Taamaammat atuartut tamarmik suliffimmik misiliinerminni nalilersuisinneqartarput, suliffimmik misiliisimanerminni qanoq ingerlasimanerlutik. Taava oqarutta assersuutigalugu immaqa Air Greenlandimi pilotinngorusulluni eqqarsaatilik praktikkeruni. Tassa suliffimmik misiliiguni taava misilitassat mittarfeqarfimmilu, qanoq, Air Greenlandimilu misilitassat assigiinngitsut kaavillugu misilittarpaat. Taava taamaasillutik suleriaaseq tappikaniittoq pulaffigikannertarpaat ullut qulit ingerlaneranni. Taavalu periarfissaqaraangat timmisartumut marluusaramik. Timmisartumut ilaalluni aappaa imaattoq, stewardessitut sulisoq, taavalu aappaa pilotitut sulisoq. Soorunami taamatut isaasiarlugu oqaatigalugu. Taava utimut paarlaattarlutik. Taava tassani takusinnaalertarpaat suliffik taanna nuannarigamikku siunissami toqqarsinnaallugu. Ilaali aamma soorunami misiliisarput, suliffik uannut taanna tulluuttuunersoq takorusullugu. Taavalu ullut immaqa arlallit qaangiukkaangata tulluusimanngikkaangat allamik ujarlerusullutik saaffiginnittarput. Taamaasillutik siunissami aamma taasinnginnissaat kukkusumik pinaveersaarneqarsinnaasarpoq suliffimmik misiliinermi. Ullaajuallaaqaaq ima kasuttoqqaalaaq. Godmorgen. Sinilluarpit? Ja. Dejligt. Bye. Bye. Takuss. Ullumi marlunngormat. Ippassaq aamma praktikkerputit. Ja. Qanoq maannakkumut ingerlava? Ullaakkut qummukaraangatta suliassagut takusarpagut. Ja. Taava sulerissanerluta takoriarlutigu suliassagut aallartittarpagut. Oqaloqatigeeqqaartuaannarpugut. Ullaat tamaasa. Taava oqaloqatigeereeraangatta suliassagut aallartittarpagut. Ja. Massakkut immaqa koornataqqamaniippoq. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Una tatigujaarsaagut. Saaga? Ii. Amerluk. Godmorgen. Godmorgen. Morning. Yes. Ej, goddag. Ja. Praktikkertunnguaq alakkarlugu. Hello. Hej. Naamma. Goddag, qanoq? Naamma, qanoq? Ja. Illimmi? Ja. Yes, praktikkertuhi ukua alakkatsianngortorlugit. Ajunngilaq. Qanoq maani praktikkerneq qanoq ippa? Naammattoq. Aja. Arlaatigut hiunissami hior praktikkerniarneq. Ee, eqqaataahinnaaleqaaq immaqa. Aja. Yes. Ee, ajunngilaq. Arlaatigut ullorsiutiliortarpiuk ullormut imaattoq tittartueqattaarlugit. Uani tee. Saqqummiinnissarnullu atuaqatinnut atuartunut piareerniarlutillu. Ee. Tittartunnguaqqaarikka huliassaqanngileraangama. Ja. Ee. Ja. Nivikkana oqaloqatitsianngikkaluarlugu taava tassanngaakkuatta qanoq ingerlanera qanoq misiginerpa praktikkertuutillu. Ja. Nivikkana piuminartoq. Malunnartumik qarasaasiami pikkoriffilik. Huliassani tunigaangatsigu annikitsualunnut naammassillugit huliaqattarai. Yes. Ajoraluartumik kina attaveqaatigut system ilaa atunngitsoruit misilinngileralugit. Aja. Ee, aperroruqqaarigatta arlaatigut hiorlu una pissanganarnerunersoq. Inunniarta hulissinermi hiorlu taama attaveqartarnera qanoq ippa? Hiullermik aallarteqqaarmat nalornini hiornami peqqaara ullut tulleriit kingulliit. Oqaasiutiinnarlugu ikiortarlugulu peqattaqqaarutsigit pikkoriffigerugai. Ee. Aj. Nuan. Aj, qujanaq. Mutaq. Ii. Ii. Naammanniartut. Ilissilu. Qujan. Ii. Ii. Bye. Bye. No. Aj. Ipil. Qaanaami seqineq tarrilerpoq qaammatinilu tulliuttuni nueqqikkallassanani. Inuusuttuaraalluni siunissaq pillugu eqqarsaaterpassuaqartarneq Nivikkanap aamma silarsuaani pivoq. Najugarlu taartaleraluartoq takorluukkat suli qaammaaripput.